Te tal xhqinisoq' k'onti'l ntb'ani tx'ajon txe' te'. Oqtxi', tuj jun mok'ob' tze' at tuq ti'ch jteb'l kye ub'ech. Tuj te mok'ob' tze' nnajan jun xhqinisoq' o wok si' kab'i tb'i jun nuqusoq'. Tetz jun tal xhqinisoq', tetz b'an chalaj bix b'an tachoj sachb'ilan, ax tachoj ch'aklan a' tuky'i tajyol. Aja june' tuky'il a' ex may, ax b'an tachoj kyex b'etyon tuj toq q'ij. Te tal nuqusoq' at jun ti' nqet tik'o'. Tetz k'onti'l ntb'ani tx'ajon txe' te' chuchaq'eqo'. Nan xhqinisoq' nxi' tyoli': Nuqusoq', ma txpon or tzan tjuket bix tx'ajo' txe' awe'. Tetz o wok xhcha'o ixji o xiko ewal ti'j rams. Nan, wetz k'ongan, k'onti'l nqeton witz xchewal te aj n-oken jukul txe' e'j. Tetz ntz'i'un tuq. Jun q'ij tal nuqusoq' ja k'atzik, b'an cho'on stzi', ncho'on tuq stzoq', k'onti'l nb'antik xchupin tzan tliman kye pich'. O xik oqelan q'umal tuky'i tnan bix n-oq' tuq. Ay, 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 o tzaj na'on, ncho'on nka'. Yaji tnan o xik teq'i' tuky'i jun q'anon tb'i tukru'. Te q'anon aj b'an el tniky' ti'j yab'il, aj el tniky' tuj te mok'ob'. Te q'anon tukru' o wok tka'yi' ky'imatij ka'yb'il twitz, o wok tka'yi' tuj stzi' te tal nuqusoq'. Tq'umaj, ok xob'le' tzan te q'anon. Chi te q'anon tukru': At jun aka' b'an b'an chukchi, tzan tpaj k'onti'l nqet ajuku' txe' awe'. Te q'anon tukru' o xik tq'uma': Tzan sten tb'anil kye e'j il ti'j kytx'ajet tzan k'on tok tyab'il, qa nlay tel atx'ajo' wokel tlob'en xchuq' xtxe'. Te tal nuqusoq' o qe ky'ixwik. Tq'umaj: Ajna'l tel njuku' txe' we' chuchaq'eqo' bix ax qonik'an. Te q'anon tukru' o xik tswa' jun tq'otjil jukb'il e'j ky'i tzintzjal plans, bix jun jukb'il e'j ky'i stx'amal mank. Te tal nuqusoq' wetz tjuku' txe' te' kyeb'a, bix ow, tb'anil tzintzjal aj tq'otjil te jukb'il e'j. Te tka' kyeb'ayle' wel xcho'onal bix o b'antik. Yajik tal nuqusoq' ikxji tb'anij tzan tet tjuku' bix xtx'ajo' txe' te'. Ajna'l jukul txe' te' aji taq'un b'ajq'ij bix choj stze'en b'an xhpotz'e' te'. Ikxji ky'ik txol te mok'ob' tze'.